Naarü tau ñaã wüxi. Indígenagü, gente, tagu tanaxücü ñaã rü ĩãnegu taxĩgütanüxü̃, tipaxüchi ãñaã. Primeira vez, né, cupa? Primeira vez. Nitaãcü Ticuna rico, igu bai no chagu. Ticuna rico paga tudo. Entendeu? Gentegü, dae bai noẽdü tachixũgüchi. Nuã charüwoxetaxü̃ ñaãcü daa Balneário Camboriú, charüwoxetaxü̃ niĩ ñu̱xma nügüfü. Nuã chaxãchixü̃ ñaãcü notürü chorü nangẽxma, chorü apartamentoarü, tadügu nachixũgüchigü. Düwa charügagü ñaã taxre Mayurunagü ñaã düxü. Ñaã rü mapexü̃chitugü niĩ norü yai. To namawa ichari dau ñaãcü, ma ñaã nadoxẽ chara marü tayama. Ma ñaã naxãcü ñaã nawemextanü nügüfü. Tãũchacua̱xgü taxacü nügüna, naxügü na tanawemetanü ñaãcü nuxcüna pipiña pena Mayuruna pigü. Ñaxgare, ñaã rü taga ideagü. Heuta ta chaxã di bui ñaã pi ñaxgare nuã chawearü düxü. Nuã Balneário Camboriú ñaã tangẽxmagü bai nuã na, nagüchiwa. Só que tá na, bai. Mas por que não te pode? Ai! Ñaxgare. Nuã bai tangẽxmagü gentegü düxü, dae taxre Mayurunagü. Pexna tüpe cua ngextaca̱xgü tidae. Pora ngextaca̱x ti? Tãũchacua̱x ngexaca̱x chi, nuã charütauarü, kerü, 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 kerü nuã charüwoxarü, kerü tãũchacua̱x ñuxãcü, menos chaxãnegü. Dae betaneca̱x ti, ñaã ta betaneca̱x nügüpa. Ñaã taxre betane. Ñaãcü gente nuãwa tangẽxmagü ñuxã. Pata yauxchi cüna tegü nixĩ ca indígenagü. Pachigü, pachigü. Nossa, gente, dawenü. Eu não sei o que que é isso. Ai, ñewa pedau ñaã düxü. Só, gente, de tagu na dau, gente, dau. Ñaã wa ñaã BMW ñaã cüna ñaã. Ticuna rico BMW weca ñaã Camboriú ñaã na ñaã wa marü pedodene gope tare dü. Nuã dawenü. Daima indígena gama nu chaxũgüchi gare diande. Só que ñaã da top BMW, gope te dawenü, mate daugü. Pa na ya yau, ya cüna ta chawete chini na. Na chikena te. Ñaã niĩ gente, na cümagü düxã cü indígenagü nuã cü nuã nangẽxmagü düxü, ñaã chauxü̃ ta dawenü. Primeira vez que nuã ñaã Balneário ãcü gu na cüxü̃güchigü ñaã düxü, mana pedaugüxü̃ nuã. Fa, ñaã niĩ. Ñaã roda gigante dü. Tá na ngũ chama, que era, nossa, boa, chi guri, que tá namexü̃chi ñaãgü chaxü̃. Ñaã ma rü, mas za sara ñaã canta, só namexü̃ dü, dawenü. Até tem ngũ chama, Balneário Cam. Gü ñaã cana rü, ñaãgü na chaxũane nuãma, na chavisita chigü ñaã cüna, tagu nüxü̃ nadau, Ticuna rico Balneário Camboriú chana ga ñaã nangẽxgu na jeito hĩxã ñaã tümawa wüxi ta ĩxü̃ chi nüxü̃. Ñuxre nuã changẽxma na, nuã charüxũgüchigü, ta moxü̃ãcü na ĩãnewa ta na chaxũxü̃ ñaã cana nüxü̃ fa ngẽãcü düxü, nüxü̃ cua̱x dawenü. Indígenagü rü ngẽã ta niĩ nüxü̃ fa. Entendeu, ñaã? Maicügü cüna gentegü ñoo chauxü̃ seguidoresgü. Pena ngũ chaxü̃gü na tüpe visitagü. Tüpe nunca era perder dinheiro, ñaãcü, pero ãquegu. Porquinhogu ñaã cana. Agora que tá indígenagü rü nu pengugüxü̃, ué. Ñaãcü. Nossa, gente, ñaã ngunegu na tau África ni ua que quando ni ãcane. Ni ga ñome ni tau ãne, que tau ni ta dau cüna prédio yauchi, yauchi dü neyamachi. Ñaã ma ta charügagü, ñaã, ñaã taxre Mayurunagü, bai nu chau chawe rü ichigü ñaã cana. Mana pedau dü ñaã. Agü taxre Mayuruna. Magü, no magü tani Mayurunagü. Tãchi Ticuna rico, igu ñuxre ta yexegü tani. Ñaã, ñaãchi, dawenü, nuã tachopetü are ñaã ngunexü̃gu wai, toiga tãxü̃ rü taxĩgütanü are tauta üügüga ñaã. Dü charüwegüchiga are ñaã. Ñaã ĩnacü chaxũgüchigüwa ñaã cana. Nachica rü ñaã niĩ düxü. Rü que indígenagü rü tagu na tau ñaã ñaã düxü namegüchi. Ai. Ñaã. Pepecadorgü chirü kene, gü peta, gü pegu ni o, nügü cua̱x. Chani ni ta chapecador, que ni ngũgü da chaxũ gü bai, ñaã rü chanadau chaxãcü cha ngẽxma rü pecador, gentegü, ni ñaãgü tare ngẽxgu noxĩ ã rü pecador chi gü na chona obi que na tawanerügü. Ai, mechigawana, gentegü, marü tete megu na taxũgüchigü ñaã cana. Gentegü, tagu gü cüna indígena ñaã, cüna dau rü ñuxre ni dawenü. Tagu nadau Mayuruna, via, dawenü, né? Tá, chica to texüchi. Nagixanigüca̱x nixĩ ta ñuxã na tawa niarü. Tapetü niarü. Nixĩ neyamachi, nixĩ neyamachi, nixĩ. Machi, guchi, nixĩ. Nixĩ ñoma ta ñuxã taxĩ, nixĩ ñoma ta ñuxã taxĩ. Acü mexuxü̃tawa cacü. Neyamaxü̃, neyamaxü̃. Tadiexa betü nangẽxma. Yi ai chi ta nei pa ta. Ñamãxü̃chi taxĩ roda gigante dü. Ñaa ni to, ñaã. Nunümegüxü̃chi na, name que niña Balneário Camboriú ñaã. Primeira vez, vai, ai, que tipo, primeira vez chorü̃ca̱x, primeira vez rü nuã niĩ. Veo magü ta visita ca Ticuna rico. Primeira vez nu tapedi ta ca wüxi ñiãrü tanarüme. Tadi ya ñaã te bemeta, tadi. Namagü bemeta narüxo que carro ta, que ônibus ta nica. Praia de yeamachi, tara yeamachi, ta ĩgü ta na yeama praia petina. Igual a maioria de. Maicügü na gentegü ñaã o, bai nu tangẽgü angu chora anca. Mana nadaugüxü̃, narealizagüxü̃. Na mente. Mana realizagüxü̃ norü sonho ãca, Balneário Camboriú nadaugüxü̃ dü, ñaã cüna ãca. Taurang mare gorang are chira, que não. Não, normal, é. Normal are. Gongoro, tá, que não é cidade. Dae ra tau pemare dü. Ñaã gentegü marü yeama ta ĩ ñuã. Praia petina ta ĩ ñuã, praia petina gama ta ĩ, tara ñuã. Mas tu não vai, tá, mano. Ñama, ñama.